Aku adalah seorang pelakor ganas lintas benua yang saat-saat ini sedang berkeliaran di Kota Bima dan Dompu, ya. Jadi, nggomi doho siwe yang punya rahi-rahi, jaga pu rahimu, sandaka pu rahimu, diki pu rahimu ese pamoka. Pai da weha ba nahu rahimu, aina macam-macam, ya. Nahu adalah pelakor ganas lintas benua yang sedang berkeliaran di Kota Bima dan Dompu saat-saat ini, ya. Nahu wanti-wanti di nggomi doho, jaga pu rahimu sebelum ngaha ba nahu rahimu, ya. Nami ma pelakor ke ibarat kata seperti hantu, ya, berkeliaran dan bertebaran di mana-mana. Nahu di bademu nggomi doho, pelakor nahu, ya. Nahu keliaranku sekitar jam 1 malam, jam 2 malam. Nahu ku maru nina romo ku rahi-rahi nggomi doho, ya. Aina hori mu rahimu. Da ti bademu pelakor ake ro. Na rampas ku di rimamu. Ya, au kone wunga maru labo rahimu ka, ku loa rampas nahu rahimu. Jaga kataho pu rahimu, sandaka kataho pu rahimu, cili pu rahimu ese pamoka. Dan juga nahu wanti-wanti, ya, di nggomi doho ma pelakor maupun mantan pelakor, aina ipi cedo ngoru, ya, aina ipi sok bijak, ya, membuli dan menghakimi nami pelakor, ya. Masa pelakor teriak pelakor, apa nggak malu tuh? Pelakor ganas.